Kita ni bahalu rancak banar mengeluh. Mengeluhakan keadaan, mengeluhakan rejeki, usaha, takdir, dan segala macam. Dari segi usaha dahulu, kita ni karancakan kada bersyukur. Lawan karancakan melihati rejeki orang. Jadi apa yang diberi Tuhan tu rasa kada cukup tarus, rasa kurang tarus. Padahal kita kada sadar, banyak orang-orang di luar sana yang handak di posisi kita saat ini. Kaya misalnya begawi di perusahaan, lapah tulak beisukan, bulik malam atau tulak malam bulik beisukan pulang. Padahal orang yang kada begawi perusahaan atau orang yang kada begawi, cuma jarnya nyamannya jaka aku jua begawi nang kaitu. Nyaman baulanja. Kaya ulun ni am jua, rancak banar jua mengeluh. Bajualan buka pagi sungsung, tutup kena landung malam, kada kakaruan guring malam, landung hanyar guring, begadang, bajualan. Amun kita pikirakan, dasar banyak jua orang di luar sana nang handak di posisi kita saat ini. Harusnya kita dasar banyak-banyak bersyukur. Nah, pada intinya kita ni syukuri haja tarus dah. Buhannya ai, usaha apa aja yang kita gawi wayah ini ataupun gawian apa aja yang kita gawi wayah ini, yang penting halal lawan berkah. Boleh aja sesekali melihati orang, gasan supaya kita tu semangat, menambah semangat kita. Jangan pas melihati orang menghilangkan rasa syukur kita. Nah, bila kaitu jangan. Jadi kita tu bilanya melihati orang, oh inya kawa, aku pasti kawa jua. Nah, kaitu jadi maulah kita semangat kita naik. Jangan sampai melihatinya nyaman pas menghilangkan atau kada melihat lagi rejeki yang sudah kita terima, yang sudah diberi Tuhan gasan kita. Ya pada intinya buhannya ai, jangan kada ingat bersyukur, kaitu aja kita. Oke, sekian dan terima kasih.